Čŏng čiăng mŭt tơ tuč klei hdĭp, wăt tơ bi blah sui hruê, mâo ta truh lu klei dleh dơ̆ng, yua am sai răng iêng khuăt, hŏng đao kưm yang blah sum drŭng, tơ ih duah srăng ƀuh kâo hlăm anôk trŭn blah ngă. Ih nai čơ̆ng hrip, hrip phung khăn drei čhuai ƀat ktang, sua mă bi rai či, hŏng klei mmuñ rai ktang. Ih nai čơ̆ng hrip, hrip phung khăn drei čhuai ƀat ktang, bi sa mmuñ tui hlăm kdrăn blah. Yuăn kơ kâo dưi mŭt hlăm phung khăn doh jăk Yêhôwa, phung khăn đru kâo dưi jing tăng. Yuăn kơ kâo dưi mŭt. Snăn êlâo hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê mnuih pul. Snăn hruê anei kâo čiăng mâo klei yun klei blŭ hlăm êwa anei, hlăm video anei. Lăn mrâo, dê mrâo. Hlăm snăn. Snăn klei blŭ anei jing msĕ si hlăm anak, lač anak čư̆ drei, leh anăn nar đe Jrai, leh anăn lu găp djuê drei, hlăm anak čư̆ čhiăng drei. Snăn leh anăn amâo mâo yap anăn jih jang hlăm mdĭng anak tar ƀar lăn ala anei, ƀar lăn ala. Mâo drei amâo mâo dưi thâo yap ôh. Snăn ñu mâo leh djuê Việt Nam tĭng hĕ ñu blŭ hlăm êwa anei. Anăn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê leh anei kâo mâo klei blŭ kơ klei lăn ala, klei sŏ mrŏ ênuk đưm dih ñu mdê, ênuk anei ăt ñu mdê mơh. Snăn hĭn hlăm ala čar Việt Nam. Ñu pia anôk phung police, si ngă ñu mkra kơ phung knŭk, phung knŭl. Ñu Yuăn pia phung ngoại tình anei, phung ngă gŏ arăng anei. Ñu mâo krŭk na, phung police, ñu mă lu snăk, ñu krư̆ ñu kđăl. Rĭm mlan, rĭm thŭn, amâo mâo ƀiă ôh. Wăt kơ anak phung čư̆ čhiăng kơ msĕ mơh. Ka lač ôh, ala čar, dôk dăp lui rai ala čar Việt Nam. Klei blŭ jih jang. Leh wăt čar tač êngao, ăt msĕ mơh. Đa plah sua ung mô̆ arăng, đa sua ung arăng, ñu mâo lu. Snăn. Snăn msĕ si klei Aê Diê blŭ, ñu blŭ êlâo leh. Snăn msĕ si phung police, phung lăn ala anei. Msĕ si giê hnot, Aê Diê ñu yua. Anăn jing klei arăng mă krư̆ kđăl, anăn jing arăng bi pŏk, arăng bi phưi. Snăn. Bi drei dôk hdĭp hlăm boh lăn anei. Si ngă hlăm drei mĭn. Anăn mnuih drei ñu mâo klei yuôm hĭn kơ jih jang, mnuih drei ñu mâo klei bhiăn. Ih dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă hlăk êlâo dih, lăm băm arăng hĭn, drei mâo klei bhiăn. Snăn msĕ si yơh kâo blŭ ôh, ƀiădah klei anei jing klei Aê Diê blŭ, hlăm hdruôm hră klei bi hriêng. Kdrêč 15, êlan 3, ñu blŭ leh mơh. Ală Yêhôwa dlăng kơ phung. Kâo ñu ală Yêhôwa dlăng tar ƀar lăn ala. Leh anăn ñu srăng ksiêm dlăng phung jhat ƀai, leh anăn phung doh jăk. Snăn. Snăn msĕ si Aê Diê ñu dlăng jih jang, ñu ksiêm jih jang. Hlăm tar ƀar lăn ala anei. Ƀiădah jih jang lăn ala anei dưi soh leh, tơl mâo klei ƀuh kơ Aê Diê. Snăn anak čư̆ čhiăng Dega drei, ka mâo Yuăn klin dưi ñu trăn ôh, dưi nao trăn ôh. Drei mâo klei bhiăn. Hlei pô ngă soh, arăng pia tlĕ piu lŭm dê, arăng srăng mă đŭ, ênuk phŭn dô Israel srăng mă, arăng wir boh tâo. Anăn yơh. Ênuk phŭn dô đưm phŭn dih msĕ mơh. Msĕ si hlei pô ngă soh, leh anăn brei mâo klei kmhal mtam yơh. Msĕ si Y-Đawit ñu jing mtao. Ñu čiăng dôk mniê, msĕ si Bathsêba anăn. Tức là mô̆ Uri. Nah, anăn tuč Aê Diê kmhal ñu, anăn tuč ñu mâo klei kmhal klei soh, Aê Diê čiăng phat kơ ñu. Snăn. Anei hruê anei hĭn jih jang phung găp djuê mnuih ti lăn anei drei mâo thâo. Anăn jing msĕ si phung mnuih drei mâo klei ñu pia klei pap ƀiă hlăm kđeh hră anei. Msĕ si klei sŏ mrŏ ƀiădah knhâo drei jhat hĭn arăng srăng mă. Hlăm klei tui si klei bhiăn arăng srăng wir ñu, arăng srăng mdjiê ñu. Arăng mâo lui ôh klei ñu lač pia phung ƀrưh, phung knông. Tui si ñu blŭ lač hlăm klei bi êdah. Kdrêč 20, êlan 15 anăn. Bi phung jâo, bi phung knông, bi phung tlĕ piu, bi phung jing dưi, klei mưn ñu hlăm nao pui hlơr. Anăn yơh. Ih nao pui hlơr. Kyuanăn Y-Yôhan arăng khăt kuê ñu, kyuadah ñu ƀuah. Msĕ si mtao, dôk Hêrôt, ñu pia Hêrôt gô čư hao. Snăn. Anăn msĕ si ƀuah klei mă dôk ung adei ñu. Mă dôk adei ñu, anăn jing amâo mâo klei bhiăn ôh. Kyuanăn yơh, yang jhat ñu ăl snăk kơ klei anăn, ñu mdăp klei soh ñu, ñu huĭ hêñ. Anăn msĕ si, kyua Y-Yôhan blŭ anăn yơh, si mă Y-Yôhan kơ, si lač khăt kuê Y-Yôhan, snăn ñu amâo tŭ ư klei soh ñu anăn. Hruê anei hĭn si jing jih jang phung drei dôk hlăm boh lăn anei. Snăn drei ngă khua pô mtô. Ƀiădah khua pô mtô, ƀiădah dĭng buăl Aê Diê, mơ̆ng hlei anăn drei srăng blŭ. Drei srăng blŭ hlăm Aê Diê Yêhôwa pô ti dlông. Aê Diê pô doh jăk ti dlông. Drei amâo mâo blŭ hlăm anăn mnuih ôh. Hlei pô brei khua pô mtô? Ƀu djŏ mơ̆ng mnuih ôh. Ƀiădah mơ̆ng Aê Diê pô ti dlông. Pô čuăn, pô ruah. Ƀiădah hlei jing khua pô mtô dôk ti lăn ala anei, msĕ si mơ̆ng lăn ala bi kbiă, ñu mâo, ñu ngă tui si lăn ala čiăng. Snăn yơh, tơdah arăng lač kơ ñu, ñu amâo dưi kmhal soh, ñu hêñ, ñu bi kdơ̆ng hŏng klei Aê Diê blŭ, ñu bi kdơ̆ng hŏng Aê Diê. Klei anăn ñu blŭ leh hlăm hdruôm hră Y-Yôsuê kdrêč 1 êlan 18. Hlei pô ngă klei ñu mtă leh bi kdơ̆ng hŏng klei ñu blŭ, Aê Diê srăng bi mdjiê pô anăn. Aê Diê srăng bi kmhal mnuih, ñu kmhal amâo dưi wĭt dơ̆ng ôh, ñu amâo mâo lĕ pŏk ôh. Mnuih ñu nao krư̆, arăng krư̆ ñu. Ƀiădah mâo mmông, mâo thŭn, mâo mlan dưi wĭt ñu. Anăn drei hĭn, ala čar drei ih tơ̆ng dlăng, ñu pia an ninh, sa pia dôk phung an ninh, ñu pia dôk si ngă an ninh phung công an, phung pôlis, leh anăn ñu mkra kơ phung ngoại tỉnh, ñu mkra kơ phung ngă djăp leh. Ñu lač ka leh čoh, wăt phung pôlis ñu mơh ăt ngă. Hlei pô ngă soh, arăng srăng nao leh. Ƀiădah tham ô anei, tham nhũng anei, arăng mluk, ƀiădah snăn. Ƀiădah bruă anăn, si arăng pia ghiê nuăt, ghiê nuăt, snăn. Anăn, čiăng drei mâo klei kmhal, ƀiădah dưi mă mâo klei kmhal, amâo mâo kmhal ôh. Snăn čiăng dưi khă, dưi mă mâo dưi, ƀiădah bruă anăn jing bruă yang jhat. Snăn tơdah drei hưn, drei tui dĭng mnuih soh, tui si klei blŭ ñu mâo klei jăk mơak. Ƀiădah hlei pô mdăp klei soh ñu amâo jăk mơak ôh. Snăn klei pô jih jang phung dĭng buăl Aê Diê, phung anak čô Aê Diê. Tơdah ih djă klei blŭ, tha arăng, anăn ƀiă tha arăng, ih phưi ñu, ih lui ñu. Jăk leh drei lŏ kŭ ti pô. Ƀiădah Aê Diê pô doh jăk. Anăn yơh ñu blŭ hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 7 êlan 25 anăn. Amâo djŏ hlei pô lač, 23 anăn. Amâo djŏ hlei pô lač, Ơ Khua Yang, Ơ Khua Yang, amâo mâo hlei pô ngă tui si klei Ama kâo čiăng. Ñu lač, Khua Yang lač, kâo amâo thâo kral ih ôh, đuĕ bi ih mơ̆ng kâo. Ih ngă, ƀiădah drei ka mâo bi dôk ti pô. Ƀiădah drei ka amâo mâo klei jing sang yang ngă jăk Aê Diê ôh. Tơdah, Khua Yang lač, tơdah sa čô dôk hlăm Yang Krist, ñu jing pô hrih mrâo yơh. Lăn mrâo, adiê mrâo. Lăn adiê mai dăng lăn. Adiê lah adiê mâo sem lei dăng mrâo. Adiê ñu čih hlăm hdruôm hră klei hdĭp hlŏng lar ñu. Klei hdĭp hlŏng lar ñu. Tui si ñu blŭ leh hlăm klei bi êdah kdrêč 20 anăn, êlan 15 anăn. Aê Diê brei phat kđi hruê knhal tuč. Dơ̆ng mơ̆ng êlan 21 anăn. Aê Diê srăng phat kđi knhal tuč. Ñu srăng răk anăn drei. Răk anăn hlăm hdruôm hră klei hdĭp arăng. Anăn yơh, đa amâo mâo anăn ôh. Amâo mâo anăn ôh, si ngă drei mâo klei ênguôt snăk. Ơ Khua Yang, kâo nao pơ ƀĭng mơh. Ơ Khua Yang, kâo pioh mmông mơh. Ơ Khua Yang, kâo wah lač. Ơ Khua Yang, arăng ngă jhat kâo. Anăn yơh. Ƀiădah drei ka mâo klei bi dôk, ƀiădah drei ka mâo klei hưn, klei kpă ti anăp Aê Diê ôh. Tui si ñu klei blŭ 1 Yôhan kdrêč 1, êlan 8. Hlei pô hưn jing soh ñu mâo klei čiăng mơak. Hlei pô mdăp klei soh ñu amâo mâo klei čiăng mơak ôh, ƀiădah ñu mâo klei rŭng nanao. Ơ, snăn. Anăn jih jang mnuih drei jing soh leh ai. Hlei amâo mâo klei soh, klei soh yơh. Ƀiădah drei phải bắt dốc tui si klei găn ñu. Hlei mâo mnuih drei ƀuh, Aê Diê thâo drei jing mơak, drei jing mdu. Ƀiădah drei phải mâo klei lŏ ƀuh, drei thâo khŏm bom, drei mâo klei mpŭ hdơ̆ng drei. Drei mâo klei bi khăp hdơ̆ng drei. Drei khăp drei srăng khăp kơ Aê Diê leh. Ƀiădah, tơdah kâo khăp kơ Aê Diê, klei drei khăp kơ Aê Diê. Ƀiădah drei ngă soh lu, Aê Diê ñu amâo tŭ ư. Anăn ênuk đưm đă arăng hlao dih. Aê Diê găl drei. Hlei pô ngă soh, ñu pia djuê, dăng djuê, dôk dăng djuê. Arăng hŏng tal sa, arăng bi mdjiê, tal dua, ñu tŭ êlan. Ih mơ̆ lĭng ƀuh. Tơdah pia Ia Nuê hlăm blư̆, Ia Hlăm, krĭng kơ Krông Pa. Kyua dôk anăn yơh, ñu mơ̆ng anei kơ ƀu djŏ klei mčeh mơh. Klei anei jing ñu mâo sĭt, klei anei. Anăn arăng huĭ snăk kơ klei anei. Ƀiădah bi dôk tơgŭ klei myang. Tơgŭ klei myang. Sa, Aê Diê. Dua, yang jhat. Yang jhat ñu mčhur drei, ñu bi msoh drei. Lu snăk. Ñu amâo tŭ ôh, ñu čiăng ñu lŏ nao war pui. Ƀiădah ñu čiăng nao mbĭt hdơ̆ng drei, čiăng nao lŏ ñu hlăm war pui. Anăn kâo hơ̆č hmưi bi mni lač jăk kơ jih jang phung mtô, phung mtô, phung dĭng buăl Aê Diê, kâo mŭt hlăm war anei, kâo mŭt anăn. Amen.